Ino Chakhesangmi, thüvo pisimi, azapochi, akalhüjo, tsehe thichio bade. Itha zücho bupü, kese kelimiko, Nagami shiyena, mha küve lüo diko che mha polo U Nagami ukru theno küzüve huhu khri mi pü khri khroil himo mi pü po u kükhamo no kükhru hieno küzüve lhüvo. Süsübi Nagami süche mhase kuta, süche mhane kuta, süche küzüve kuta, chikatona, uko Nagami küdece dove. Süsübi uzü pü uzü shitato, uma pü uma shitato, mi pü mi shito. Süeno, zütsü zükho, pikubü u bekri jese thüza brano, thüza süsü pü zütsü zükho NNC bekri nü A.Z. Phizo krüta khrolüno. Se Kümünupü zütsü zükho chi. Kümünupü Jehovah Nagami mi tsumi lomo lizi künyi hako mpü hako chene chito, mpü hako mhanyo chito, Kümünupü Jehovah. Mmülüno nze küde chito. Se A.Z. Phizo NNC krüta khrono. Amen. Chi. Süzikece kütü numi no Indiami chipahi no theri ne küsüve uche zülü vo. Uche u krorü. Uche ne mha mütü müka. U pu ma tsali vü pü küthü nga. Uno pu uchemi ni küzü lhü küva. Uchemi thüma neva. Uno pu tüpü pra. Cheta sho cho ro se no. Uchemi tüpü vo. Müsila se no. Uchemi nu neva di unu nüsü. Chi serü pü, a chi se pü u külü kündü. Küthü pü u külü kürhü. Uno pu po u lüsü. U zu ne pü eno unu pü ta. Indiami chipahi no Nagami kembo ta to küzülü. Chipahiko shotha pü kükre pü süva no u thümako pü ta ba ta. Süsü se se no thüno pü süsü unu pü ta di u na kuon u ze sho che zü pü unu vo mo ta la. Nagami küde na. Nagami shüye chipahi küva küsü. Indiamiko pü no vo küsü mo di. Indiamiko no tübi sü Nagami müshü. Thüpumiko ti bovo cheta jo pü lü bo ta. Ngumumi mhüzülü mese mhüzülü no ta sü di sü di pü bi to shi he no pe va ti che battery kükü pü thüma thüpumi kü kheu ghi sü u tho zü tü tü küphesa pü kütu tü pü u phe khü kümükhra no chi tserü pü mülha. Mese ka pü tho, mese ta pü zü, uhu umücho mütü doshü, upi mütü dopha, ubo, uphe mütü ukaru chela. Sei, seno, ngumumi chipahi, Indiami chipahi no, mülho müzi no, kara müzi no, u Nagami müshile, küde shodina. Thünomiko tüpü vo chepü lü bo. Ukhone do lhü dü va no tüpü küthü nga. Chino u Nagami küde shodina me se chepü kavada moli. Thünomi yo kükri. U hatir pü va kümoko yo tüpü küthü nga. Chino u Nagami müshile. Tha neko süko jokhrosü pütiva nti ho. Süzo kümo Nagami che zülehi. Rüna kükrekre dile di thüdibei tükhü thüshe che sada uche okro rürense. Uche ne mütü müdie dise. Mütsa chi se titi dita sako sashe ngo mota. Nha müzü che thütie no lhü mi beku Korea no nha thera lü sarüka. Phürü na lü bibe Korea sarüka. Sasü kümüne no, chisü kümüne no, chi sarüka. Se no, nyi mu bü no, lhü phe phe, hokishe sema, chief tir, jaru operation liye no. Nha nyi püh po küba püh va lho. Kütsü püh po küba püh va lho. Se nha mütü lha. Chezü kuli mütü, chezü ka mütü lha. Vele sülüsü. Kümünu pü Jehovah no uzi küba se tübi. Chenhir rhübü karü cholü no u thüma küva bü ma. Süko u pi ta phe dai u thüma ko no u khroba rhü da. Künu no taba da. Sei, kümünu pü Jehovah uzi kütana se u küva no Nagami tha kütso hi. Kha mu no u küdena. Mha chi wo zü ho. Nagami eno nha thera lü tadi chode se mota. China lü vo to züdi. Ka shoshi sir pur ka tsi se no Jehovah pur bo no te kra ther tsa. Tsa pha tsa de da se no. U thüma vo sülü sü vo. Eno sala voi. Uzi küta Jehovah eno thai süsübie uzi ba. No Jehovah mülü oli zo. Jehovah nü hidi. Nagami küde chi kükre hidi. Püsü chere ka khi ho. Sü chere ka shova mo. Küde shova. India mi na uko se di libi da mo no. Che zo küde mi Nagami se de shi. Neko mha se da le no. Nagami künga hidi. Külo pü pü hi no, küzi ve no, küzhova küpre no. Küngu de. Pü hi de. Rüfri küpü mha thoche hidi. Küshothe. Künu künui. Jehovah nü kümo chi se no. Püla lho küta ka phoma chi ba hi. Eno Jehovah mülü no. Nagami küde re hu no. Mha küjo chi se lo. India lü küde o Modi pü sotsi mi mo. Püdemi. Nano. Püdezü. Püphe pürechi di. Sotsizü. Chethichi kri. Renachi gavazü. Püphe pürechi di. I zü hiko pü tha. Nagami na mha kave chito rhükatako. Che rükhrive ho. Nagami eneni si sakatha. Krodeza leno. I zü hiko po süve. Amen.